Boni character nor khna khna bai. Boni character khna khna nor. Boni character agi khna khna ka. Khna ka ke pakya. Abono boni character khna ka pakya. Dustong ke dustong, oh, kasang kasang. Acha ma ba, eto din ba. Eto din dam ke tongkha. Ayang kok sadi, ayang kok sadi, ayang kok sadi. Eto din nung khare tong khare. Dam ke tongkha ne. Asan da khlai ke ne. Dam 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 dam. Boni dustong ka pa sa pa sa dustong. Tam jam ya. Nung tam ke sai ma ta bung. Ha? Nung tam ke sai ma ta. Nung tam bai ke bohot sai ma ta kani sa bana. Bohot bai ke sai ma ta kani sa bana. Bohot se sai ma ta bung ke nung tai sai ya nung ko ma. Nang sai ya. Nung tu sung sa. Police kore. Sekang public ni mai. Asal deh. Para kota mung dusra nung phai habo. Para kotor ma ang tang ri borok ni dus kitu lang. Oro bo dus tong, bo dus tong, nunu ki tong, ke nung ba. Dus bai dus. Nung tang ki tong. Eto din dok khabar ja khai dia bon basa. Je ko nang kira bo nang ro sidi khai kira nani sabo no. Ni dus tang nung dus ke nung tang ki tong. Amor kuno je bamna ni na asu kaya. Di ko ba bamni roh na ni. Ki jao thare jar bo ja ti bamna. Sara nang ka ji. Tamo ke serai thik, kamu serai. Serai thik mani ke? Horni pasta o. Babang, babang ibu ko mutu ibu thar. Kha buta. Jani hamjak ka. Gosika nakhlai kya? Gosika. Bo boda gosika. Gosi ja. Bon busa da mo. Ha? Bon busa da. Busa to bon busa ni chung wan chugo. Ta ma chu bon busa ni dilo mo. Bon busa ni busa sala. Bui bai je tong le sala yo, ni lai je abo. Chung abo. Buini nai na sini no ni chung wan chugo.